नक बतल ताकता। नौ कोटी दौरागिरी शंभुना राजनगा बतल ताकता। बोर बोर डगुर आतेर, बोन बोन अगा मान्यता पुड़ता, तान बोर बोर माने मातेर, बोर बोर तान मुने वोयन लासी काम वातेर, काम्याब आतेर, अनि अव बतंग बतंग अगा निलता, बव बव येलता, बव बव येलकुन मकी, अव नेट की मंता तिले, इनवल बत्ते पाटा मता, ई पाटा खूब डगुर आंदु। खूब पेरसा पाटा आंदु, समदिरई वाता। राजा साहब अंटिंदु, उंदी पाटा डगुरे मंता महाराज मती। अद पाटा बाईकुन जलका वाटसेरु, पाटा वारतेके खूब सोबते वांता इनिकुनु। तन इंदुरु, तदवेसु ई पाटा खूब पेरसा पाटा। नौ कोटी दौरगिरी, नौ कोटी। नौ कोटी दौरगिरी म्हणजे समदिर मुने, शंभुदेवना अदु जागा, नौ कोटकना जागा, नौ कोटकना जागा, नौ कोटकना जागा, अदु दौरगिरी जागा। शंभुदेवना अदु, शंभुदेवल बसकेते तना इदि जगत्तनगा वातोरो। ते ओर शंभुदेवलु इचोर पेरसोर जरिते नेड जगत्तनगा समदिरगने, ओना जो प्रचार मंता, ओना प्रसार मंता, पाटा रूपने मंता, भजन रूपने मंता, इव गिर भजन के इनके वारंतंग के बोरो बती गुरुर आतुरु, गुरु बेयेकु, गुरु बाबलिर अहन तैयार कीता पाटा, मामूली पेरसा पाटा इवांदु। कि तेनगा शंभुना राज, वोना जोड़ीता वेलाड़, बाई गिरजल, पारबतल, रंड पोरोक मिसड़ी वांता, पारबतल तेर गिरजल तेरिंगा। ते धरतरी येलवल बोर, मोदल वाता। धरतरी येलवल बोर, धरतरीता राज ताकुसवल बोर। सुड़ा, शंभुदेवल बसकेते समदिरकुन जगत्तुन तैयार कीतोर। इद विश्व जगत्तुन रोपो समदिरुने तैयार कीतोर। बहु जाति, जानवर, कीड़ा, मुगी, पिटे, पुराड़, इव समदी पूरा केड़ता जानवर, नाटना जानवर, मरट माइनलीर, पिटे, पुराड़ समदी बगगीर मंदनु, इद प्रपंचमना नौ खंड पृथ्वी तक बगगीर मंदनु। इव समदिन तैयार कीतोर। शंभुदेवल नौ खंड पृथ्वी ता बवते मंतंग, इव समदिन तैयार कीतोर, पूरा तैयार कीत पजे बतल कीतोर इते कि इवेकुन येलवल बोर पहाजले। इनवल उंदी सोच, उंदी विचार, निन्ने मावर पाटलाल मस्तेले जेल वड़तो, बोरु आड़ा पटेल साहब, नावा रणमुदे रोक महाराज, बती अक्चकेडल मंतन, तिसकी अवनल मंतने। नावा वेले वेले आपति मता, गोसा मता, दिंगना मता, आखरी नावंगी बव पेन क्वेन मता, अवक नगी परेशान दक्कीते। इंजेक्शन दी सबूत वाड़। वेडिल मायनलु, वेडी तुनल वाता, ईता काम को इंगा। ते नेनु पेनकना विचार मंता सूड़ा। ते ईतुर गिरे जो डगडगुक वेडिंग मंतेटिके बुद्धिवंतली, मी वेडिंगकुन गिरे नावा दंडोस मुजेरा। कि नेनु धरतुरितुन येलवल बोरु। सूड़ा, इद ताकुसना की सेले, इदेन ताकुसना, इद सुन्न मनवा। राजगादीता घंटी, उंदी राज्यमनगा वरो राजल हरे मातुर इते, उंडे वरो राजन, उंडे अद राजगादीता गुदलागा तान मनंता। बती वीर गिर बताई हरे मायवली रांदिर की हरे मायवलिर आयो। वरो सरपंच हरे मातर वोन ओटकना हरे कीतेर इते उंडे वरोन उपुसना इनवल बत्ते मनंता। सूर इलेक्शन ते इदु वेसना जो बतलते मंतके इदु, इदु हरे मायवल आयो। धर्म म्हणजे संस्कृति म्हणजे इद भई पेरसा आध्यात्मिक ज्ञान आंदु, आध्यात्मिक ज्ञान। अद चुडू से आयो। इद खूब पेरसा, तेनगा हरे मायवल मनंता उंडे वरोन उपुसवल मनंतई। बसकेते शंभुदेवल तान तैयार कीतोरो, बसकेते शंभुदेवल इव समदिनुन, माकुन समदिर तैयार कीतोरो, असके इद राजनगा बतान तेर मंदना, बोर तेर मंदना, बोर तेर सूड़वलिर गिर मंदना। इद राजनगा बोर तेर सूड़वलिर गिर मंदना। राजुन रोपो बोर तेर येलवलिर मंदना, सूड़वलिर मंदना, तान दकुसवलिर मंदना, तान केपवलिर मंदना, तान मालकलिर आसी ऊर मंदना। इनर रोपो पैला बार इदु धरतरीतुन येलवल पाताड़ सेकु सेलेते आदि सेकु सेलेते श्री सेकु इंतेर ते, बाईकि गे श्री सेकु। इदु धरतरीतुन येलवल पैला मालका श्री सेकुनकु शंभुदेवल अनि गिरिजाल इर्तेर। मिरट इंग इद धरतरीतुनु येलवलिर मिरटु। चूड़ट, इदि येलवलिर निमे श्री सेकु, पाताड़ सेकु, आदि सेकु, बदि गिर पोरोल मगर बतुंदी सेकु। ते निम इदु धरतरीतुनु निम येलना। चूड़ट, इदु धरतरीतुनु निम येलना। निन्ने मावर सरपंच साहब पूछ कीतोर। नाटे पाटलालीर बान मंदा, नाटुन येलंते ऊर पेनक आंदी। नेट सिरिसेकुन मरट बारी पेन इंतटु। चूड़ट, केसलापुर रोपो ताना गजारा, केसलापुर रोपो ताना महापूजा आंता चूड़ट, सिरिसेकुना। अदि टीकंदगा ओना नादे मायवल आता, ओना वागे मायवल आता, ओनाक मनवल आता। ते इदेनगा बेहेंकुन सिरिसेकु अचोटके सिलवकने, पूरा इद जगत्तुन पिटे, पुराड़, समदी, अट्रा धान्या तिनवलिकना समदी जातिनूर। चूड़ट, उंदी जातिनूर मंतई, समदी जातिनूर, समदी पशु, पक्षी, जत्ती, जानवर, नाटना जानवर, केड़ता जानवर, येतगा मता जीवराशि, समदी जीव जगत्तुन गिरे, वेर समदिरकुन पालन कीसेर मंतरु, येलसेर मंतरु, कापाड़सेर मंतरु, दकुसेर मंतरु, अवेकुन सूड़सेर मंतरु इनवल। तेन अर्थम, इन पाटातगा पैला बार। ते समदिन मोदल रात्रि मता, रात, रात म्हणजे रात नरका सिकटी, नरका डेमसा येन तिड़की, तेले नरका डेमसा तैते प्रोग्राम। ते नरकतुन बोर, नरका म्हणजे सिकटी, गोंडी भाषा ते नरका ते को स्वर्ग नरक इंतेर अव इनकेडू सिकटी। इदु सिकटितुन येलवाल बोर, चूड़ा, रंडवा मालकाल, सिकटितुन येलवाल बोर। इदेन बोर कापाड़ना, तेना परिपालन बोर कियाना, तेन दकुसि मुने बोर वोयना। इंजेरी ते बोन इर्तेरु जंगु, मा भाषा ते जंगु गिर इंते। चूड़ा, जंगु चूड़ा को कोई, जंगु चूड़ा, बिये अचु जंगु, इचु जंगु। जंगु म्हणजे नेलेंज। चूड़ा, नेलेंज। नेलेंज नरकड़ुनु परिपालन कीसे मंता। ते नरका सूड़सेर मंता, अरु वरोन सूड़सेर मंता। अरुंदी जति जनवर तुन सूड़सेर मंता। अरुंदी जति जनवर तक तनवा वेड़चीनी येवूसेर मंता। अदेन लासिने पहिला बार ते रेंडवा जोकतगा सिकटी, पहिला सिकटी मता। सिकटीत मुन्ने इद पाताड़ तयार आता इनवल अर्थम। सिकटीत मुन्ने पाताड़ तयार आता, पाताड़तुन पजे वेड़ची मंदना, इदि जगत्तनगा वेड़ची मंदना, त्या सिकटीत रोपो वेड़ची तयार आया। वेड़ची तयार आया तेके नेलेंजुन तयार कीता, जंगोन तयार कीता, नेलेंजुन। ते जंगो बाई इनकेटु, जंगो बाई आयो, इदिगे महगा चुडुक चुडुक मनेके जंगो जंगो इनके मरुंते। बती नेलेंजुन गिर उंदी पोरोल जंगो। ते अदु नेलेंजुनु पहिला बार बोरु संबुदेवल इदि तुन निमि येला इंजिकुन सीतो। इंगे मला रात आता, बती दिहा रात नाता, रातुन वांता, नेलेंज पेसियंता, दांता, सोडियंता, वांता। अगा सिरि सेकु बान चतुला, इ जगत्तुने तोच्चिमन, नौ खंड पृथ्वीतुने निमे येला तोच्चिमन, सोनेता चुमर जरूड़ी पाटातगी मंता, सोनेता चुमर कीनो रे, तान जगत्तुने तोच्चिमन नुरिजे। ते इच्चोर पेरसा जो बत्ते मंता इ दिहातुन येलवल बोर मंदार इनवल थूड़ा। दिहातुन येलवल पोड़दु। इनके पोड़दु, पोड़दु नगन मंता, मा पोरो पोड़दु मंता, माकुन येलसेर मंता, जगत्तुन येलसेर मंता। ते इचु चित गम्मत न कोया। ते बचोंते जो मंतगो, पियड़ा बचोंते जो जीवराशि मंतगो, इनके चेतो मंता, मेइसेर मंता, तिंजेर मंता, कही नरमंता, कही बता बतंगा अवे नावा काम कीसेर मंता। नरकड़ा बचोंते जीवराशि मंतगो अव गिरे, कूडा अव गिरे नरका मेयंता, नरका नरमंता, सेलते पियल गिर नरमंता, कही इनके मेइसे मनंता, नरका नरमंता, इजु जीव समदी ओरी येलसे मंतो इनवल। ते तेन पजई जो मंता, ते इगे मंता जो कली मानव पुटगड़मित रोपो, नरीमनकन जन्मत रोपो जो बतलते कली येलवल बोर मंदार, बोर मंदार इत्ते कि कली येलवडगा भीमन लिहिती, भीमन टीवी कीते, भीमन नेमनुक कीतोर संबुदेवल की, इद कलितुन, मानव कलितुन, नरपुट कलितुन निम मात्रम येलना। इद कलित रोपो बचोंते मर्राक मेट्टा पंडी पालु मंतयो, इव जो तिनवलिक बत्ते मंता नरपुट कलित रोपो, नरपुट दीपुन रोपो, बचोंते जो मंतगो, इव समदिनुनु निम्मी येलना, निम्मी सूड़ना, इनवल बतलते जो तयार कीतोरो, संबुदेवल अगा भीमन नेमी कीतोर। नालू कोनकुन नालू जेंडा, सूड़ाट। मल्ला दिवेकुन पजेयु, माइनलिक बता पाजिले मंतगु, इनवल बतलते तयार कीतो, अदगा पेन वेन देव धर्म तक वातो, चूड़ाटीदु, नेडु, पेन गड़ता कोया। नालू कोनकुन नालू जेंडा, नडुम दीरते उंदी जेंडा। चूड़ा नालू जेंडा, ऐदव जेंडा। ते निन्ने वेहंदीर, चूड़ाटू, ना सियू ज्योति नडुम मोमड़ तिरु संतमत के अगड़ बगड़ू भूकाम वाड़सेरु, सेलेंगाव नाटकाल कीसेरु, नडुम बोरे तिरु, सीवीर गुरु रे, ऊर नालवीर गुरु रे, अगा नेमे मातुर बचवीर ते मंतेरो, ऊर अचवीर बेंकु नौरी नौरन सिरमुट तिरियना, नौरी नौरन का करुम मंदना, अगड़ बगड़ बोरे आयवा, इनवल बत्ते सबूत मतयो, कि अगा बेंकु बोरे भंग आयवा, कि ऊर जोड़ी चोकोटना नीलना, अनि सत्यतोर माइनल बोरु, इ जगतनगा राजा, ओना कैके पोती सियना, अदु पोती सीत पजा के पोती दोहना, इनवल बत्ते नीने वेडिल वर्ते, मावरु आड़ा वेडिल गिरे, राजा साब गिरु, समदीर वर्ते, नीने, ते अदु कोयातगा सूड़ड़ बचोर वेले मंता, ते नालू कोनकुन नालू जेंडा जो बहुते मंतंगो, नड्डु दीरते उंदी जेंडा। ई जेंडा मीकु नाटे समदिर तावय, समदिरा नाकना के मंतंगे, नालू कोनकुनु नालू जेंडा। नालू कोनकुन नालू समया, नालू समया। सूड़ट नालू समयंगिरे महागा बेहेंकुनु जनरल गा निरुसवल बद समय, पेन मूलता बद समय, मला बेंकुन पेन गड़ता बद समय, ई समयंगिर मीक तावय मंता। समयंगिर निरुसंतेटु, अनि बेंकुन अदे समय पेन गड़तगा मंजी, अदे समय रोता मावा पेन कोमटतगा पेन मूलतगा मंता, इद समयंगिर मीक तावय। इहिनु नालू समय अनि नडुम दीरते उंदी समय। इद बय पेरसा। नालुंग कोनकुन नालुंग आनेके नडुम दीरते मंता इदुंदी बय पेरसा समय। बय पेरसा डीवे, इदे डीवे बेंकुनु निन्ने बाई पाटा वारना। इदु वेली सांता इंदा ला ला ला। इदु वेली सांता इंदा अचरज। इदु वेली बोना इंदा इचुड़ीदु। इदु जेंडा मंता, नडुमना उंदी जेंडा, अदु जेंडा की खूब पेरसा जेंडा। माक बोरते जो जन्मवानिर कांडिर, नालू कोनकुनते नालू जेंडा मंता। बती उंदी गिर अद नाटू रोपो पुण्यता उंदी पेड़ी पुट्टार, इदु जगत्तुनो जेंडत मोड़ी नी निवड़े माया। मा नाटे चोकोटनो रातुर महापुण्यवंतल, महान ज्ञान वाले तत्ववेत्तल, चोकोटनो सेवा कीवल कार्यकर्तल, इद जगतनगा जेंडा इचो आतुर जेंडा नूर मालकली वेस नूरे जो बोर बोर ते मतेरो, वेर श्री सेकु, मजे पाताड़ सेकु, आदि सेकु, इचु वीरंगु, पोरोल के तरिचु इचु वीर, खूब डगुक माइनली। अदे वेस डीमल, खूब डगुक माइनली वीर। इचु वीर तोल्ले आतुर मतेर, अतकी की माइनलिर मतेर, मति वीर के डगुक माइनलिर मचिनु, पूर नेम ना वाचिनु। नेड़ गी नाटे गुलवेटर माइनलिर मनंतर, मति सत्यतोर बोर मनंतोर, ओन पोरोन दृष्टि, इचु वेनोर कांडी ते चोकोट आतोर। वेरिते जगना खूब पेरसोर आतोर। वेरिते खूब पेरसा पोरोल कमाई कीतोर, इचु चिद्दु उंदी डीवे, रोता डीवे, टेस्ट के इचु नहीं। चीन, अदेन लासिने, इहिनु नडुम दीरते, मल्ला यादी, नालू यादी, मीक यादी तावा, समदीर के। नाटुन रोपो उंदी यादी, पेरसा पेंदक उंदी यादी, उंदुंदी मर्मितक उंदी यादी मनंता। इव यादी, समयम वेले सिले, कमी समयम मंता, टाइम कमी मंता, इव इच्चो वेले चिर चिर वेहवायो। इव यादिंगिरे, इव गादिंगिरे, उद्वलिक गादी, मावा वाटवलिक गादिंगिरे, राजा गादी, इनके उच्ची मंतट इद उंदी गादी, इचु चिवगिरे, हरुंदी जागता गावकुन नेमे माते, बारी इव नेमी कीतो शंभु देवल, बोर वरोर मायनल तयार कीतायो। बती अवेकुन इचु गिम नेड उच्ची मंतेर वीर वेडिलकु बाईकु पाटा वेच मुतर उठने, नेटके एवनल ततेर सुड़ाट। ते काही लोकुरो वादना बान मनंता, इद करल की, इद लबड़ की, इद बोरे तयार कीतोर की, वटी आगमे कीतेर की नवल गिर वादना मनंता। मती इव आगमना आयो, पृथ्वी बक्के निवड़े मातयो, बद टाइमने निवड़े मातयो, इव यादी, गादी, जुगदी, जेंडा, मुंडा इव समदी निवड़ी कीतेर, अनि बेकुन अगतची मान्यता तगिरतेर, अव नेटगिर मा मुन्ने मंता। बती इगेटल बतलिते वोड़के मायवल जो मायनना बतलते मंतयो, अद विचार वोड़के मातेके नेटगिरे, उदर, ते अवगिर नेटके एवनल सत्य मंता सुड़ाट। अनि वोड़के मायवेक सोड़ीतेके मराट इवेकुन पोरो बतल की कटतेरे, अव मात्रम नाड़ी सत्य आयवलिक सेले। अदेन लासिने सत्यतुन वोड़के मान मल्ला आखिरी तगा वारतेर, इंगे हंदल वासेर, वासेर, टीवी मासेर, टीवी मासेर, नाटनोर पाटलाल बोर। देवगड़ता, पेनगड़ता पाटा मामूली करतवार। नाटनोर पाटलाल बोरे याले, नाटनोर पाटलाल बोर? नाटुन लोपो समदीरगटल डगुर बोर? सुड़ा। के नाटनोर पाटलाल गाबूरी आकी, गाबूरी। मराट गाबा इंटर, तेने। अद मरातगा इद गाबा मता, तानगा गाबा मता, गाबूरी आकी। सुड़ाट। ते मामूली पेरसायो की समदीर डगुर अद गावगड़तुन डगुर मीवेन की मादोरता बचोरते चुट्टु मंतयो। मादोरता बचोरते एरिया मंतयो। मादोरता मादोर इनवले शिवर मंता सत्र मुंदी 12, 15 अक्कना शिवरु। तेनक नडुम गादी तगा जो बत्ते मंता अद गाबूरी। गाबूरी मजे गाबा। उंदी ते गाबूरी इंजीकुन मराट बगा पुस्तक इदेन इंजेरितेके नाटुन नडुम पुस्तक। उंदी गाबूरी तेन रोपो गिर, देहत रोपो गिर मंदार इंगे। अदेन लासिन इद जगत ताकंता, इद जगतुन रोपो मंता, अदु समदिरगन। बाईक नाक दादरिन चराचर सृष्टितगा समदिरगन मंता, मराट तिनवल अनाजनागी मंता, अदु समदिनक डगु। अचुड़ा। मल्ला तान पजेट बतल मंता इंजरितेके नाटना गाबूरी आकी इद डगु। नाटनोर यजमानी, यजमानी मजे नाटुन समदिनुन सूड़वल। नाटुन समदिनुन सूड़वल। समदिरकुन सूड़वल। समदिरकुन येलवल। बदेगिर कष्टम सुखम समदी आतेगिरे अदु बदु मंदार इनवलितेके नाटुना यावल, अवल, अवल पेन मराट इनतट सुड़ा। अवल पेन मनै मंतय समदिरा नाकर मेरे मुने कीसी मंतिके, सेले, अवना जावा की कट रे जरा कीसी मंतिके, सेले मरा मिटे बाते कीवटी। ते, इचु चिदु, आखिरी येला तगा वानेके अवल पेन इद। ओर मिराट मिराट सोदिना पंचायत कीते, ओर निन्ने सोतोर असन वाली जे, बेके सोतो, हवाना सोतोर मिटी, सेले। म्हणजे सोतेन बहन पावे माता माक बहन पावे माता मामूली करतो मेंडाई। सुड़ा। ये मामूली के गमतना गोष्टी आयो। ते अदु यवल गिरे अद अवल, अवल पेनु अद गिरे आदि माया शक्ति। इग निन्ने गिर वड़कवलाता इदे अवल पेनकुन सिंधु नागरिकता तगा उर्वे तेरकी बदो उंदी आदि शक्तिता वीर पूजा कींतेर इंजि सिंधु नागरिकता। नेड़ पाकिस्तान रोपो मंता। अचुड़ अगटुरे मिराट आंदीट इक नेड़ इगे वासी मंता मराट। हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, सिंधु नागरिकता तगा अदेने लिहि कीतेर। अचुड़ अदु इच्चोर पेरसा पाटाता जो बतलते अर्थ मंतयो, इचि चीदु अर्थु, इद अर्थुनु मराट करिकियना, अदेनलासी निन्ने बाईक उंदी पाटा वारता, नाटे मारे यवल मंदाना, रोजी दिना मुनक तान पूत बती मनंता। इये निन्ने पाटा वारता, पाटा नागी बाई चोकट पूर्ण पाटा वारता। नाटे अव मारे यवल मंदाना, सती दिन ताना सेवकु मराट कपड़ी गड़ी मंदंता। ते नाटे कुवारी मंदाना, अवन कीतल पूजा आंता जे बचले चोकोटना अर्थंग इचु चिदु, अवना जो बतलते मंतयो, बाईकु, बाई चोकोटना जो पाटा वारता, इद पाटात पोरो उंडे उंडे गिर मिराट चोकोटना विचार कींटु, उंडे उंडे गिर मुन्ने जो बतलते मंतई, इदु पाटाता हिसाबनगटल, उंडे चोकोटना विचार कीसी तेन पोरोडल, समदिर समसोच कियना, इद आंदु आयो आंता इंजर इनवा, कि भाई सत्य मततुने सत्य इंजर लिही कीतेरो, अद बचोगो सालकनल वाता, बोरो वटी अगा वाटुनने के बेगे सोनेके सोनेके लिही कीतंग आयो, अदेन लासी, इदु पाटा उंडे मुन्नेता कार्यक्रम।